Do you never to eat food in Laos? I like lap. Lap. Yes, yes, oh, yes. We have, ລາບຫຍັງ? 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 What ລາບ? The most ລາບຫຍັງ? ໂອເຄ ພໍແລ້ວເນາະ. When I'm in the dark, oh baby, you're the spark. I'll be running to you. I'll keep running to you. ກາບສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໆທ່ານ. ມື້ນີ້ມາພົບກັບລາຍການ Dream of Life ເນາະ. ມື້ນີ້ພວກເຮົາຊິພາເພື່ອນໆມາຮັບມາຊົມ ກໍຄືມາເບິ່ງວິວທຳມະຊາດ ແລະ ວ່າເຂົາເຈົ້າດຳລົງຊີວິດແບບໃດ ແລະ ທຳມະຊາດມີຄວາມສວຍງາມແນວໃດເນາະ ຂອງແຖວແຖບບ້ານຄຽງຕາດສູງເນາະ. ບາງຄົນກໍອາດຈະເຄີຍມາ ແລະ ໄດ້ເຄີຍເຫັນວ່າຕາດມັນມີສວຍງາມຈັ່ງໃດ ແລະ ບາງຄົນກໍອາດຈະບໍ່ເຄີຍເຫັນເລີຍ ແລະ ທຸກທ່ານຈະໄດ້ເຫັນພາຍໃນມື້ນີ້ເນາະ. ໄປເບິ່ງກັນເລີຍ. ແລະ ນີ້ກໍເຮົາມາໄດ້ ແລະ ເຮົາກໍມາໄດ້ຢືນຢູ່ຈຸດທີ່ຄືວ່າເປັນສູນລວມ ຄືສູນກາງຂອງບ້ານຄຽງຕາດສູງນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຫໍກວນຂອງບ້ານຄຽງຕາດສູງ ເຊິ່ງວ່າແຕ່ລະປີເຂົາກໍຈະ ກໍຄືບຸນເດືອນ 3 ນັ້ນແຫຼະ ບຸນເດືອນ 3 ສາກົນ ຫຼືວ່າບຸນເດືອນ 4 ລາວເນາະ. ແຕ່ລະປີເຂົາຈະມີການຈັດພິທີກຳທາງດ້ານສາສະໜາ ມີການຟ້ອນລຳທຳເພງ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຈະໃສ່ຊຸດ ເປັນຊຸດຊົນເຜົ່າເນາະ ຊົນເຜົ່າ ກໍຄືຊົນເຜົ່າແງະ ກໍຄືໃສ່ແບບຊຸດລາວເຮົາແຫຼະ ໃນເມື່ອກ່ອນ ເຂົາຈະນິຍົມແບບໃສ່ແບບນັ້ນ ແລະ ເຂົາກໍຈະມີການຂ້າຄວາຍເນາະ ເພື່ອເປັນພິທີກຳທາງດ້ານສາສະໜາ ເຂົາຂ້າຄວາຍ ຈະມີດ້ານນັ້ນເນາະ ດ້ານນັ້ນບ່ອນ ຢູ່ທີ່ເຂົາຂ້າຄວາຍ ເຂົາຈະເປັນ ມີຫຼັກຕັ້ງໄວ້ ແລ້ວກໍຈະຜູກຄວາຍຕິດກັບ ໃນການທີ່ພິທີກຳຂອງເຂົາກໍຈະຄືຟ້ອນເນາະ ກໍຄືຟ້ອນຖືມີດຖືງ້າວນັ້ນແຫຼະ ກໍຈະແທງໄປນຳ ຂັ້ນຕອນຈົນຈະເສັດພິທີພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ດຽວບ້ານຄຽງຕາດສູງນີ້ກໍຖືວ່າໂດດເດັ່ນທາງດ້ານວັດທະນະທຳແດ່ ແລ້ວກໍທາງດ້ານທຳມະຊາດ ກໍຄືດ້ານຫຼັງທີ່ເຮົາແນມໄປຕິດກັບພູເຊັດເນາະ ກໍຈະເຫັນຕາດສູງ ຕາດສູງ ແຕ່ນີ້ກໍຄື ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຊື່ຊື່ໆ ກໍຄືວ່າບ້ານຄຽງຕາດສູງເນາະ ແຕ່ວ່າຕາດສູງກໍຈະຢູ່ດ້ານຫຼັງ. ສ່ວນຫຼາຍກໍນັກທ່ອງທ່ຽວເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ວ່າຈະເປັນພາຍໃນ ຫຼື ຕ່າງປະເທດ ເຂົາກໍຈະມັກມາທ່ອງທ່ຽວກັນເນາະ ກໍຄືຈະມີການຈອດລົດໄວ້ຢູ່ທາງໜ້າ ແລ້ວກໍຈະຍ່າງຂຶ້ນໄປເນາະ ຍ່າງຂຶ້ນໄປ ໄປຮອດກັບຕີນຕາດເລີຍ. ແຕ່ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າຈະຂຶ້ນໄປທາງເຊໂນມນອກເນາະ ເຊໂນມນອກ ເຊໂນມໃນ. ດຽວເຮົາມາເບິ່ງພາບລວມໆຂອງ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງນ້ຳຕົກຕາດສູງກັນເລີຍເນາະ ໄປ ໄປພ້ອມກັນເລີຍ. ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍມາຮອດຢູ່ທີ່ຕາດສູງເນາະ ຈຸດໆນີ້ກໍຄືບ່ອນຝາກລົດ ເປັນລົດໃຫຍ່ກໍຄັນໜຶ່ງ 10,000 ເນາະ ເປັນລົດຈັກກໍຄັນໜຶ່ງ 5,000 ກີບ ເປັນລົດຖີບ ລົດຖີບຄັນໜຶ່ງ 3,000 ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືຖ້າຜູ້ໃດທີ່ຕ້ອງການມາທ່ຽວກໍສາມາດມາຝາກລົດໄດ້ຢູ່ຈຸດນີ້ເນາະ. ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍຊິລົງໄປເບິ່ງຢູ່ທີ່ຫົວຕາດແລ້ວ ດຽວລົງໄປເບິ່ງພ້ອມໆກັນເນາະ ວ່າຄວາມສວຍງາມມັນງາມສ່ຳໃດເນາະ. ໄປ ປະມານ ຕອນນີ້ພວກເຮົາກຳລັງເດີນທາງ ເນາະ 9 ໂມງປາຍ ກຳລັງ ເປັນຮອດ 12 ໂມງ ເຂົ້າໄປ ລົງໄປຕາດສູງໄປຊົມວິວເນາະ. ນີ້ຄືບັນຍາກາດທາງຍ່າງເຂົ້າ. ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍມາຮອດແລ້ວເນາະ ໜ້າທາງ ທາງຂັ້ນໄດຂອງຕາດສູງ ກໍຄືຈະເປັນທາງລົງຂອງບ່ອນທາງທີ່ເຮົາຍ່າງລົງໄປຊົມວິວຫັ້ນນະ ກໍຄືໄປເບິ່ງ ເຮົາລົງໄປຫັ້ນກໍ ເຮົາຊິເຫັນ ເຫັນໝົດແຖວບ້ານຄຽງ ບ່ອນ ຄຽງ ບ້ານໂກເຊັດ ບ້ານ ແມ່ນ ບ້ານໃຫຍ່ ເຫັນບ້ານເມືອງກວ້າງຂວາງ. ຈຸດເມື່ອກີ້ທີ່ເຮົາແນມເຫັນຢູ່ພື້ນ ເຮົາກໍຈະແນມເຫັນເນາະ ກໍຄືທາງດ້ານຂວາມື ທາງບ່ອນຈະຊົມວິວຂອງຕາດສູງເນາະ ກໍຄື Tad Soung Lookout ພາສາອັງກິດເນາະ. ສ່ວນກໍເຮົາສາມາດຍ່າງລົງໄປບ້ານຄຽງຕັງແລໄດ້ເນາະ ແມ່ນ ຂໍໂທດເນາະ ເຮົາສາມາດລົງໄປທາງບ້ານຄຽງຕາດສູງ ກໍຄືລົງໄປທາງນີ້ໄດ້ເນາະ ໃຊ້ໄລຍະທາງປະມານ 850 ແມັດເນາະ. ທາງນີ້ກໍຄືບ່ອນ ຄືເຮົາວ່າແຫຼະ ລົງໄປບ່ອນທີ່ຫົວຕາດ ຄືລົງໄປບ່ອນຕີນຜາ ຄືເຮົາຊິໄດ້ເຫັນຈຸດຊົມວິວທີ່ມີຄວາມສວຍສົດງົດງາມເນາະ ທີ່ໃຫ້ເຮົາເຫັນທັງເຂື່ອນ ບ່ອນປັ່ນໄຟ. ສ່ວນທາງລົງຄວາມຊັນກໍປະມານ 800 ແມັດເນາະ ຄື Breast of Cliff. ດຽວເຮົາລົງໄປເບິ່ງພ້ອມໆກັນເລີຍເນາະ Let's go. ຫຼາຍ ແຕ່ວ່າບໍ່ເປັນຫຍັງ ເພາະວ່າເຮົາ ມັນຄຸ້ມຄ່າກັບສິ່ງທີ່ເຮົາໄດ້ເຫັນ ເຫັນທຳມະຊາດ ເຫັນວິວ ເຫັນຄວາມອຸດົມສົມບູນຂອງສັດປ່ານີ້ ເຫັນບໍ່ນົກແອ່ນບິນ ຈະເປັນໝ່ອງຜະລິດໄຟຟ້າຂອງເຂື່ອນເຊເຊັດ 1 ຄືບ່ອນປັ່ນໄຟ ຄືເປັນ ຄືວ່າເປັນແບັດເຕີຣີແຫ່ງໝູ່ບ້ານແຖວນີ້ເລີຍ ພວກແຂວງສາລະວັນນັ້ນ. ດຽວເຮົາມາເບິ່ງກັນຮອບໆກ່ອນເນາະ ເບິ່ງຮອບໆກ່ອນ. ຕອນນີ້ພວກເຮົາກະຮອດເຖິງຈຸດລະ ຊົມວິວ. ຕອນນີ້ພວກເຮົາກະຍ່າງມາຫອບ ນ້ຳລາຍມັນແທບຈະບໍ່ມີຢູ່ໃນປາກ ຫິວເຂົ້າຫິວນ້ຳແລ້ວ. ຕອນນີ້ເຮົາກະຊິພາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ເອົາເຫື່ອແຮງ. ບຸນຕຽມ ຄິດວ່າຈັ່ງໃດຮອດນີ້? ຮູ້ສຶກວ່າເມື່ອຍ ກະເຫັນດີເນາະ ເຫັນດີທີ່ວ່າຫິວເຂົ້າຫັ້ນແຫຼະ ມັນຮອດເວລາເນາະ. ຕອນນີ້ກະປະມານບ່າຍໂມງ ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ ບ່າຍໂມງ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າເລີຍ. ດຽວເຮົາມາພັກຮັບປະທານອາຫານທ່ຽງ ເອົາພະລັງ ເອເນີຈີ ເຂົ້າ. ຕອນນີ້ພວກເຮົາກະມາຮອດສາລາແມ່ນບໍ່? ແມ່ນແລ້ວ. ເຊິ່ງແຕ່ກີ້ແຕ່ກ່ອນ ແບບຫຼາຍປີ ຫຼາຍຄົນອາດຈະເຄີຍມາທ່ຽວຢູ່ຕາດສູງ ກະອາດຈະຍັງບໍ່ທັນເຫັນເນາະ ສາລາວັດ ເພາະວ່າທີມງານພວກເຮົານະ ພວກເຮົາຫາກະຮູ້ຫາກະເຫັນ. ເຊິ່ງໄດ້ສ້າງຕັ້ງເມື່ອວັນທີເທົ່າໃດ ບຸນຕຽມ? 28 ເດືອນ 3 2011 ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າ ຄືໄດ້ສ້າງຕັ້ງຂຶ້ນ ແມ່ນວັນທີ ປີ 2011 ບໍ່? ແຕ່ກ່ອນເຮົາກະບໍ່ເຄີຍເຫັນ ແຕ່ວ່າອາດຈະມີແຜນການແຕ່ປີນັ້ນ. ແມ່ນແລ້ວ. ອັນນີ້ກະຄືເປັນສາລາບ່ອນທີ່ເຮົາໄດ້ມາກາບໄຫວ້ບູຊາ ຫຼືວ່າຢາກທຳບຸນທຳທານ ເຮັດບຸນເຮັດສິນ ກະຄືຈະມີຕູ້ບໍລິຈາກໃຫ້ບໍລິຈາກ ແລ້ວກະມີໃບສ່ຽງຊີໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ມາສ່ຽງຊີກັນເບິ່ງ ມານົບມາໄຫວ້. ແມ່ນແລ້ວ. ໂດຍສະເພາະຄົນທີ່ສາສະໜາພຸດເນາະ. ແມ່ນ. ດຽວພວກເຮົາຊິພາໄປເບິ່ງທຳມະຊາດ ບັນຍາກາດ. ເມື່ອກີ້ເຮົາກະເຫັນບັນຍາກາດພາຍນອກແລ້ວເນາະ ບາດນີ້ເຮົາມາເບິ່ງບັນຍາກາດພາຍໃນ. ແມ່ນແລ້ວ. ດຽວໄປເບິ່ງກັນເລີຍເນາະ ໄປ. ກຳລັງເດີນທາງເນາະ. ເດີນທາງໄປໃສກ່ອນ? ອ້າວ ໄປໃສລະ? ເດີນທາງມາຊົມວິວ ເຮົາມາເບິ່ງທຳມະຊາດຢູ່ແຖວນີ້. ຕອນນີ້ດຽວມາເບິ່ງທາງດ້ານນີ້ ດ້ານນີ້ກະຈະເປັນ ທາງນີ້ກະພະພຸດທະຮູບທີ່ເຂົາໄດ້ສ້າງໄວ້ເພື່ອສັກກາລະບູຊາ. ຕອນນີ້ພວກເຮົາກະຊິລົງໄປຕາດສູງເນາະ ໄປເບິ່ງບັນຍາກາດຢູ່ລຸ່ມ ເປັນຈັ່ງໃດ? ມີຄວາມສວຍງາມການຕາຂະໜາດໃດ? ກໍຄືວ່າສູງອີ່ຫຼີເລີຍ. ມາເບິ່ງດ້ວຍຕົວຈິງ ໂອ້ ແຮງງາມກວ່າໃນຈໍອີກເນາະ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງກັນເລີຍ. ຍ່າງໄປພ້ອມກັນເລີຍເນາະ. ຂຶ້ນນີ້ບໍ່ຄືລົງ ລົງລະຈິ້ວ ຊິວໆ ແບບສະບາຍນະ. ຂາລອຍ ຂາເມື່ອຍໆ. ໄວ້ນັ່ງພັກກ່ອນ. ໂອ້ຍ ຫຼັງທົນເນາະ. ສາລະວັນ ເມືອງແຫ່ງແຄນ. Hello. Hello. Excuse me, what's your name? Aurélien. Okay, Aurélien. And Caroline. Caroline. Okay. Where you come from? From France. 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 How long have you been in Laos? 2 weeks. 2 weeks. 2 weeks. Yes. ລາວວ່າເຂົາມາລາວ 2 ອາທິດແລ້ວເນາະ. What do you feel to visit in Laos? I think that this Laos is a beautiful country. ລາວກໍຊິວ່າຈັ່ງໃດ? What do you purpose of visit in Laos? I don't understand. I don't understand. What do you purpose of visit in Laos? Or the travel, your work? J'ai pas compris. I don't understand. Okay, sorry. We are visit Vientiane. Vientiane? Vientiane. Oh. And after, Vang Vieng. Vang Vieng. Vang Vieng. Oh. And Luang Prabang. Luang Prabang. And we come from Luang Prabang. And now we stay here for 1 week. We take a Boloven plate, the plate of Boloven. Okay, we stay here for 3 days, and after we go in the south to the little island. Do you never to eat food in Laos? I like food, Lao food. ລາບ? Huh? Ah, lap. Yes, yes, yes. We have, ລາບ, we have eat ລາບຫຍັງ? ລາບຫຍັງ? ລາບຫຍັງ. What's ລາບ? The most ລາບຫຍັງ. Okay, and are you never to eat papaya salad? Yes. Yes. Very good. Very good. Yeah. We have test yesterday. We have eat that. Oh. Do you like all very spicy or not spicy? Middle spicy. Middle. Not very, very spicy, but for us in French, it's I see you two going over there. Why do you come back to first? Because we wanted to have a bigger place to swim, and we wanted to see the waterfall from a little far, not so close. And where you go now? Oh, we're going to go this way. This way for see the waterfall in the to have the waterfall in front of us. Thank you. Can I go in with you? Yes. Oh. Okay. Yes. Okay, let's go. ໄປ ໄປເບິ່ງກັນເລີຍເນາະ. Where do you live? I live in Sanwang village. Do you know Sanwang village? It was just next to us. Near here, no? No. No, it's a different place. Up near Tadlo. Are you able to visit Tadlo? No. No? Ah, Tadlo, yes. Yeah. Yes. Oh, the first time or second time? First time. Oh, first time. Today? Yeah, today. Oh, okay. Where you can go? Yeah, ບ້ານຄຽງຕາດສູງ waterfall, ເປັນ village, and this lookout. Comment ça? Oh, yeah. And here, first time to visit? Yes. Oh, it's beautiful. And in your friends, they have to go waterfall? Yes, we have, but no big waterfall. Oh, okay, yeah. ໂອເຄຮະ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ມາຢູ່ກັບຝຣັ່ງເນາະ ນີ້ໆໆ ໂອເຄ ໂອເຄ ຖ່າຍທຳໄປ ໂອເຄເນາະ ຕອນນີ້ກະກຳລັງຍ່າງຂຶ້ນກັບຝຣັ່ງເນາະ ເວົ້າພາສາອັງກິດໄປວ່າ ກະເກີກະກາວ ສອນພາສາອັງກິດ ແມ່ນ ດຽວກັບໄປນີ້ຕ້ອງ ຊ້ອມ ຊ້ອມເປັນຢ່າງໜັກເລີຍ ເພາະວ່າເຮົາ ເປັນນັກເດີນທາງ ແມ່ນ. ຕັ້ງແຕ່ຊ່ວງໄຂ່ນີ້ ສະໝອງເບີເລີຍ. Do you know or not? No? You have never walked? Yeah. Never? Never, yeah. Never, okay. You want to come back? Et on remonte. ໂອເຄ ໂອເຄ ເຈົ້າຂອບໃຈເນາະ. Thank you so much. ຫາຍໃຈມາກ່ອນ. ແບບມັນເຈີປຸບປັບ ຕັ້ງໂຕບໍ່ທັນນະ. ເພື່ອນກໍແບບເຮົາໄປເຫັນແບບສາວງາມໆຫັ້ນນະ ແລ້ວແບບ ແລ້ວເຮົາຕັ້ງໂຕບໍ່ທັນນະ ໃຈມັນຊິເຕັ້ນແຮງ ເຮົາເວົ້າຫຍັງບໍ່ຖືກ ມັນສະ ແຮງກັນນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ຂ້ອຍເຊື່ອວ່າເຮົາໄດ້ຢູ່ກັບເຂົາມີໂອກາດເປັນຫຼາຍກວ່າ ເພາະວ່າເຮົາຢາກຈັ່ງໃດເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ເວົ້າກັບເຂົາແດ່ຈັກໜ່ອຍ. ຕັ້ງແຕ່ເຮົາໄຂ່ ເຮົາບໍ່ໄດ້ອ່ານໜັງສື ຄືທາງເຮົາຍ່າງລົງເນາະ ກໍຖືວ່າຈະຍາກຈັກໜ່ອຍໜຶ່ງ ເຮົາຕ້ອງຍ່າງລະວັງແດ່ ກໍມີໂອກາດເຈື່ອນເນາະ ຄັນໄດ ແຕ່ກີ້ແຮ່ງຍ່າງ ຈະຍ່າງຍາກກວ່ານີ້ ຈະມີຄັນໄດແດ່ເນາະ ແຕ່ກ່ອນແຮ່ງເປັນເຄືອຫຍັງແບບຕ້ອງຄານລົງ ຖືວ່າສ່ຽງເນາະ ຕໍ່ສຸຂະພາບນີ້ແດ່. ຄືຊ່ວງນີ້ກໍຈະມີຝົນແດ່ ແຕ່ມື້ນີ້ຝົນບໍ່ໄດ້ຕົກເນາະ ອາກາດຈະໄຄແດ່. ຖ້າມີຝົນນີ້ກໍໂອກາດມື່ນເນາະ ມີກັດໄປນຳ. ເມື່ອກີ້ ບຸນຕຽມເພິ່ນກໍໄດ້ປະຕິເສດຝຣັ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າຝຣັ່ງກໍວ່າຊິລົງມາຢູ່ ແຕ່ແບບບຸນຕຽມກໍບໍ່ແນ່ໃຈ ເພິ່ນວ່າຢ້ານທາງ ຢ້ານຝຣັ່ງຕົກ ຢ້ານຝຣັ່ງຕົກ. ເຮົາ ບໍລິສັດເຂົາຊິວ່າເຮົາພາລູກທົວເຂົາໄປ. ໂອ້ ສ່ວນນີ້ຄືໜ້າຜາ ກະງາມດີເນາະ ໜ້າຜານີ້. ມືກໍຫງາຍນີ້ນະ ເຮົາກໍເລີ່ມລົງໄປ ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍຊິລົງໄປຢູ່ຕີນຕາດເດ້ເນາະ ຄືເຮົາຈະໄປ ເຂົ້າໄປຕີນຕາດແບບທາງລົງກໍຄ່ອນຂ້າງລຳບາກແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຈັ່ງໃດ ເຮົາມັກການຜະຈົນໄພເນາະ. ຮູ້ສຶກວ່າທາງຕັນນະບັດນີ້ ທາງຕັນນະ ເຫັນບໍ່? ພຸ້ນ ທາງພຸ້ນແຫຼະ ທາງນັ້ນແຫຼະ. ແມ່ນບໍ່ວະ? ຕົວນີ້ໄກດ໌ພາລົງ ເວລາຊິພາຝຣັ່ງມາ ທີ່ມັນຊິຫາຍເຮົາ. ເຈົ້າຕົວະຂ້ອຍ ຕົວະຂ້ອຍ ໄດ້ບໍ່? ມາ ດຽວຕະເລີດເທີດເທິງກ່ອນ. ອັນນີ້ມັນກໍເປັນຊ່ວງລະດູຝົນ ສ່ວນຫຼາຍນັກທ່ອງທ່ຽວຈະບໍ່ຄ່ອຍມາ ເພື່ອມັນຊິບໍ່ອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້. ໄດ້ລະລົງວັນນີ້ ແມ່ນບໍ່? ຫັ້ນມັນຄືຫົກ ເພາະວ່າຕົ້ນໄມ້ມັນລົ້ມທັບ. ຮູ້ສຶກວ່າມາທາງຜິດ ມັນບໍ່ແມ່ນເດ້ ທາງມັນບໍ່ມີຮ່ອງຮອຍໄປ ລົງໄປຫາກະຊິລົງຈັ່ງໃດ? ແມ່ນບໍ່ວະ? ທາງນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນ ແມ່ນ ແຫຼະ ທາງນີ້ມັນຫົກເດ້ ລະວັງນະ. ທາງນີ້ຕ້ອງຫາທາງລົງແລ້ວ ອັນນີ້ມັນຊິລົງໄດ້ກໍເຮັດເອົານະ. ເອີຍ ລືມຖ່າຍເອົາຕອນ ໄປຫັ້ນໄດ້ບໍ່ວະ? ໄປບ່ອນຈອດໄດ້ບໍ່? ດຽວເບິ່ງທາງລົມກ່ອນຕິ ຂ້ອຍຊິໄປບ່ອນຈອດມາບູດຕົວນີ້ເລີຍດີກວ່າ. ແລ້ວຂ້ອຍຊິບູດນີ້ ນີ້ເດ້ ໄຖນາ ນີ້ແຫຼະມັນຫົກ. ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍໄດ້ລົງມາທີ່ຂອງຕາດສູງແລ້ວເນາະ ກໍຄືຈະມາລົງໝ່ອງເທິງໆເນາະ ຄືເຮົາຈະຫາໝ່ອງທີ່ເປັນແບບໄດ້ວິວຫັ້ນນະ ຄືຫາບ່ອນທີ່ວິວງາມໆ ທີ່ໄດ້ແນມເຫັນ ແລ້ວກໍຕາກ້ອງກໍຈັ່ງຊິໄດ້ຖ່າຍວິວ. ເຮົາລົງໄປລຸ່ມນັ້ນກໍໄກໂພດ ໄກຕໍ່ຈໍຂອງກ້ອງເຮັດໃຫ້ວິວຂອງມັນບໍ່ງາມ ເຮົາກໍເລີຍໄດ້ມາຢູ່ຈຸດນີ້. ໃຜທີ່ເຄີຍລົງມາກໍຊິໄດ້ຮູ້ເນາະ ແຕ່ບາງຄົນກໍບໍ່ເຄີຍລົງມາ ແຕ່ວ່າໄດ້ເຫັນໃນມື້ນີ້ແຫຼະວ່າຕາດສູງນີ້ມັນເປັນແນວໃດ ຮູບຮ່າງລັກສະນະ ຄືວິວທຳມະຊາດ ຄວາມສວຍງາມຂອງມັນເປັນແນວໃດ ເບິ່ງກັນເລີຍ. ກໍຈະເຫັນວ່າວິດີໂອທີ່ເຮົາຖ່າຍນີ້ຂ້ອນຂ້າງຈະແຄບເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າໜ້າຜາກວ້າງໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ຂະໜາດວ່າເຮົາຢູ່ຫ່າງແລ້ວຍັງບໍ່ສາມາດໄດ້ໝົດ ຂະໜາດວ່າໃຊ້ກ້ອງແອັກຊັນແຄມເນາະ ທີ່ສາມາດຮັບມຸມກວ້າງ ທີ່ໄດ້ຫຼາຍກວ່າກ້ອງ APS-C ສ່ວນໃຫຍ່ຈະໃຫ້ເລນທີ່ແບບກວ້າງຢູ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ມີເລນວາຍ ແຕ່ຍັງຂ້ອນຂ້າງຈະເຫັນວ່າແຄບໄດ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ເຫດຜົນທີ່ບິລລີໃຊ້ກ້ອງແອັກຊັນແຄມສ່ວນໃຫຍ່ເນາະ ເພາະວ່າເປັນກ້ອງທີ່ເໝາະກັບການຖ່າຍວີລັອກ ແລະ ມັນມີລະບົບກັນສັ່ນທີ່ເໜືອກວ່າກ້ອງ DSLR ເພາະເປັນກັນສັ່ນທີ່ EIS Electronic Image Stabilization. ຮອດແລ້ວເນາະ ນີ້ກະເຂົ້າມາຊົມວິວແບບໃກ້ຊິດເລີຍ ຕິດໂຕເລີຍ ຮູ້ສຶກວ່າເຢັນ ອາກາດເຢັນດີຫັ້ນ ອາກາດບໍລິສຸດ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ມັນເປັນເດືອນ 6 ເຮັດໃຫ້ຕົ້ນໄມ້ໃບຫຍ້າມັນກໍຂຽວງາມດີ. ຫາກວ່າເຂົາໄດ້ເປີດເຂື່ອນນີ້ ນ້ຳມັນຊິເປັນໃຫຍ່ເລີຍ ຊິງາມກວ່ານີ້ເນາະ ແຕ່ວ່ານີ້ເຂົາບໍ່ໄດ້ເປີດເຂື່ອນ ປີນີ້ມັນຂ້ອນຂ້າງຈະແຫ້ງແລ້ງແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອ້ໂຫ ຮູ້ສຶກວ່າ ແຂນແດງເນາະ. ຈະຍຸງກັດນະ The mosquito. ກະເປັນພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ໃນການລະຫວ່າງເດີນທາງຂອງພວກເຮົາ ທີ່ຂຶ້ນລະຫວ່າງທາງແລ້ວ. ອັນນີ້ກະຢາກເຕືອນໃຫ້ຂໍຝາກຫຍັງແດ່ ກັບເພື່ອນໆຫຍັງແດ່? ກະຮູ້ສຶກດີໃຈຫຼາຍເນາະ ຮູ້ສຶກເປັນກຽດເລີຍທີ່ໄດ້ມາຮ່ວມງານກັບບິລລີ BTS ເນາະ ໄດ້ມາອອກຊ່ອງ Dream of Life ເນາະ ແລະ ທຸກທ່ານສາມາດກົດຕິດຕາມ Facebook Fanpage MVT ສາລະວັນ ຫຼືວ່າ YouTube MVT ສາລະວັນ ຄືກັນ. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆກັບມິສເຕີບຸນຕຽມ ທີ່ເຂົ້າມາເຂົ້າຮ່ວມລາຍການຊ່ອງ Dream of Life Dream of Life. ກະເປັນເລື່ອງທີ່ ບາຍບາຍ ບາຍ. ກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີທີ່ເບິ່ງຄລິບຈົນຈົບ. ສຳລັບຜູ້ໃດຢາກໃຫ້ກຳລັງໃຈກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມໃນ Facebook ເດີ ແລະ ສຳລັບຜູ້ໃດໄດ້ເບິ່ງໃນ YouTube ກໍຢ່າລືມກົດ Subscribe ແລະ ຜູ້ໃດບໍ່ຢາກພາດໃນຄລິບວິດີໂອຂອງພວກເຮົາກໍຢ່າລືມກົດກະດິ່ງ. ນະຕອນນີ້ກໍຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ຄັດ ຄັດ ເຈົ້າວ່າຈັ່ງໃດ? ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍມາຮອດແລ້ວ. ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍມາຮອດ. ດຽວ ເອົາໄມໂຕນີ້ບໍ່? ແຕ່ມັນໄດ້ຍິນຢູ່. ໂອເຄ ແອັກຊັນ. ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍມາຮອດແລ້ວເນາະ. ສາຍຕາເຮົາກໍແນມໜ້າກັນ. ເອົາ ມັນຈະເບິ່ງຄື ໂອເຄ ເນາະ 800 ແມັດ ໃນພາສາອັງກິດ. ເອີຍ ຄັດໃຫ້ເດີ. ອ່ະ ຊິວ່າຈັ່ງໃດວະ? ຈັກໜ່ອຍ ບາງກີ້ ຈະ ແລ້ວເຂົາຊິວ່າຈັ່ງໃດວະນີ້?